Морков гырысь нин, огурец пуктӧма. Ак, кутшӧм менам мича град йӧрӧй! Жаль, сӧмын тайӧ град йӧрсьыс быдтӧмторъяссӧ пызан вылӧ он пукты. Медым чӧсмасьнас помидоръясӧн да огурецӧн, лоӧ ёна уджалыштны. Али ті чайтанныд, водз на та йылысь думайтчыны? Ӧд ӧшинь сайын кыз лым куйлӧ. Збыль вылас град йӧр уджъяс во быд оз помасьлыны. Пуктысян кад заводитчӧ февраль тӧлысьын нин. Сэки пуктӧны перец. Сёрӧнджык помидор, сэсся нин огурец. Но та йылысь ми бӧрынджык висьталам. Медводз колӧ тӧдмавны, кыдзи дасьтыны кӧйдыс да рассада му. Дерт, мусӧ позьӧ и лавкаысь ньӧбны, вузалӧны быдпӧлӧссӧ. А позьӧ и аслым лӧсьӧдны. Вӧчны тайӧс бурджык арнас. Шуам, босьтан торф. Абу кӧ, позьӧ вайны вӧрысь мусӧ. Сійӧ путоръяс да косьмӧм коръяс сора. Озыр быдсяма минералъясӧн. Сотӧны сэтчӧ пилипызь, известь да куйӧд. Артмас бур, вына сорас. Вынтӧм муад прамӧй быдмӧг оз ло. Важӧн вӧлі рӧсӧдатӧ быдтыны, даже колхозъясын век вӧлі вӧчӧны торфоперегнойнӧй горшокъяс. Сійӧ кыдз вӧчӧны? Торф, низиннӧй бур торф, мед эз вӧв кислӧй торф. Сэсся сэтчӧ пуктӧны, значит, лыа, просеивайтӧны да, зэв бур лыа. Ну, ичӧтика лыасӧ, одну треть. Сэсся мед вӧлі рыхлӧй, опилки сэтчӧ содтӧны, тоже ӧтик часть опилок только тоже. А мед сійӧ эз разваливайтчы, торфоперегнойнӧй горшокыс, сэтчӧ, значит, пуктӧны свежӧй куйӧд. И свежӧй куйӧдсӧ киськалӧны ваӧн. Мед сійӧ мыйкӧ быттьӧ лоис, ставсӧ гудраласны, и сійӧ лоас ва кодь комогыс. Муыс дась. Ӧні колӧ думыштны кӧйдыс йылысь. Сійӧс колӧ бура бӧрйыны. Муӧ пуктыны колӧ сӧмын ёнджык да мичаджыкъяссӧ. Коньӧр кодь вӧсни кӧйдысыд оз пет, либӧ быдмӧгыс лоӧ омӧльник да висьысь. Если кӧ 10 штук всего, 10 штука, позьӧ кинад калибруйтны, бурджык кӧйдыссӧ кольны. А унджык кӧ, колӧ вӧчны солевӧй раствор. Литра ваӧ 3-5 грамм сол, и сійӧ сола ваас кисьтыны кӧйдыссӧ и гудравны. Омӧльджыкъясыс сійӧ лыбасны, вел дорас колясны, а полноценнӧй кӧйдысыс сійӧ пуксяс, особенно по огурцы, сійӧ зэв бура пуксьӧ, мича кӧйдысыс, уліас. Сэсся сійӧ 5-7 минут видзан сола ваас, сэсся сійӧ колӧ сэтысь перйыны и бура ваӧн промоитны совсӧ, мед солыс эз влияйты кӧйдыс чужӧм вылас. Висьӧмъясысь видзны отсалас марганцовкаа ва. 1 грамм марганцовка колӧ гудравны литра ваын да кутны сэні кӧйдыссӧ минут 20. Та бӧрын мыськыны да косьтыны. Ӧні кӧйдыссӧ позьӧ нин пуктыны муӧ. А позьӧ и кутыштны быдмыны отсалан гудрасын. Тайӧ сідз шусяна биостимуляторъяс, гумат да эпин. Найӧ отсалӧны кӧйдыслы ӧдйӧджык чужны, бурджыка быдмыны да этшаджык висьны. Вот как гумат натрия, вот тайӧ зэв бур кыдзи удобрение, и позьӧ обработайтны кӧйдыссӧ, прежде чем кӧдзны. Колӧ вӧчны зэв слабӧй раствор, кыдзи вот чай, кор мӧдысь заваритан, чайсӧ мӧдысь кисьтан васӧ, вот сэтшӧм спитого чая, слегка коричневатӧй цвета, вот сэтшӧм раствор вӧчны и видзыштны кымын минут, татчӧ ставыс тӧ гижӧма. А сэсся, кор рӧсӧдаыс заводитӧ быдмыны, сэки, вот тані всякӧй микроэлементъясыс эм гуматнас, тайӧ тоже растительнӧй препарат. Тайӧ сэки позьӧ сэсся подкормка вӧчны. Но рӧсӧдатӧ с первых дней оз позь подкармливайтны. Колӧ сійӧ, шуам, через 2 недели, кор заводитчӧ уже быдмыны. Бура лыддьӧй пас вывсьыс гижӧдъяссӧ. Гуматын кӧйдыссӧ колӧ видзны 12-24 час. Эпинын оз ков кӧтӧдны гибридъяс, сійӧ гибрид кӧйдысъясын и сідз эм. Позьӧ тайӧ эпиннас не кӧтӧдны кӧйдыссӧ, а кор кӧдзан, вот сэтшӧм жӧ кӧдзан бороздкаяс вӧчам, да? Сэтчӧ эпинсӧ тайӧ буквально ӧти-кык капля колӧ на литр воды. Сійӧн сійӧ бороздаяссӧ, прежде чем кӧдзны, сэтчӧ киськавны, кисьтавны, мед муыс кӧтасис тайӧ эпин растворнас. И рӧсӧдатӧ кор уже пуктан грунтад, ывлаас петкӧдан, сэки ведь тоже войясыс кӧдзыдӧсь, зэв бура помогайтӧ тайӧн подкормкаыс. Сэсся вот мед бурджыка быдмис рӧсӧдаыслӧн кореньыс, ведь миянлы колӧ, мед эз ӧдйӧ рӧсӧдаыс быдмы. Дачникъясыд мунӧны, метра кузя мукӧд дырйиыс нуӧны помидоръястӧ. Мед сэтшӧм кузя эз быдмы, а мед ёнджык быдмис вужйыс. Вот тайӧ циркон. Тоже препарат циркон. Тайӧ ставыс растительнӧй препаратъяс, зэв бурӧсь. Бӧрйӧй натуральнӧй му вердасъяс, найӧ лёксӧ оз вайны. Миян химия институт некымын во сайын думыштіс «Вӧрва» нима му вердас. Тайӧ гудрасӧс вӧчӧма ньыв лыскысь. Туялысьяс серти, быдмӧгъяслы тайӧ медбур витамин. Налы, кодъяс оз радейт быдсяма химиясӧ да полӧ выль вӧзйӧмъясысь, тӧд вылӧ позьӧ уськӧдлыны пӧль-пӧчьяслысь думыштӧмторсӧ. Важысян быдмӧгъяссӧ киськалісны пӧимӧн. Кык-куим пань пӧим гудралан литра ва пиын. Сэні кӧйдыссӧ колӧ видзны 5-6 час. Пӧимын, кыдзи и гуматын, эм став коланаторйыс, а нӧшта пӧимыс эм быдӧнлӧн. Пӧимнас и бӧрыннас позьӧ, и позьӧ сідзи пӧимнас, например, лукъястӧ, мед омӧльджыка луковӧй мухаяс кутчысис, капустаястӧ, мед омӧльджыка капустнӧй мухаяс кутчысис, му вылас позьӧ даже растение гӧгӧрыс сійӧ мыйкавны. Тоже присыпайтны. Оз, пӧим оз сот нинӧм, абу сійӧ минеральнӧй удобрение. Медым быдмӧгыс ывла вылӧ петкӧдӧм бӧрын эз кынмы, а бура велаліс ыркыд сынӧд дорас, кӧйдыссӧ колӧ калитны, велӧдны кӧдзыд дорас. Кӧйдыссӧ позьӧ лым пиын видзыштны, а позьӧ и холодильникын. Луннас видзан ва пиын, вой кежлас гартан ва дӧраӧ да сюян холодильникӧ. Сэсся войсӧ сэн видзан 12 часов, лун кежлас колӧ бӧр перйыны. И видзны сійӧ влажнӧй тряпкаас лун 12 часов сэтшӧм температураын. И сідзи вит-квайт лун. И сэки кӧйдысыс лоӧ зэв закалённӧй. Омӧльджыка кутас заморозокъясысь повны. Эмӧсь и гранулированнӧй кӧйдысъяс. Найӧс оз ков ни калитны, ни марганцовка пиын кутны. Гранулаа кӧйдысъяс быттьӧ вевттьӧмаӧсь плёнкаӧн. Сійӧ видзӧ кӧйдыссӧ лёкысь. Размер серти татшӧм кӧйдысыс ёна ыджыдджык, и пуктынысӧ сійӧ лӧсьыдджык. Обработка дырйи сэтчӧ пуктӧны и удобрение, и стимулятор роста, и ставсӧ. Сійӧс колӧ кӧдзны сразу кӧтӧдтӧг, сразу муас. Кӧйдыс дасьтӧм бӧрын позьӧ заводитны пуктысьны. Уналӧн ӧшинь вылын, буракӧ, эмӧсь нин му дозъяс. Гашкӧ, и мыччисны нин быдмӧгъяс. Град йӧрын уджавны радейтысьяс тӧдӧны, медводз колӧ пуктыны переч. Помидор да огуречысь сійӧ дырджык быдмӧ. Переч бурджык быдтыны парникын. Сэні сійӧ сетас бурджык урожай. Да и колӧ бӧрйыны водз воысь сортъяс. Вот уна сикас, сладкий Багратион, Ерошка, Вельможа, вот этшӧм сортъяс. Сладкий Нежность, Морозко, Соната, Элефант. Найӧс позьӧ дзик на кӧдзны вот ӧнія кадӧ, до 10 марта. Войвылын быдтыны и лӧсялӧны и мукӧд сортъяс миян войвылын теплицаад быдтыны. Перецтӧ ӧд ог быдтӧй ывлаын. Основномсӧ быдтӧны теплицаясын. И мукӧд сортъяс, шуам, позьӧ быдтыны. Но тайӧ ӧдйӧджык локтӧны, скороспелӧй сортъяс, ультраскороспелӧй сортъяс, кодъясӧс позьӧ гожӧмнас зэв лӧсьыда получитны урожай и сёйны. И тайӧ, главнӧй, перецъясыс зэв кыз куаӧсь, вот кутшӧмӧс вузалӧны, сэтшӧм жӧ, дерт, ичӧтджык, шуам, размеръяснас, но зэв приятнӧй. Перечкӧд ӧттшӧтш колӧ пуктыны баклажан, сійӧ тшӧтш ньӧжйӧ быдмӧ. Март помла нин колӧ пуктыны помидор. Тшӧтш бурджык бӧрйыны ӧдйӧ воысь сортъяс. Найӧс муӧ сюйны позьӧ весиг апрельын. Да мед сортъяс лӧсялісны войвылын быдтӧм вылӧ, шуам, сибирскӧй. Изида. Но сійӧ уна вося сортъяс, кодъяс миян уже тӧдмалӧма, мый сетӧны бур урожай и ӧдйӧ локтӧны. Кузя, Москвич, Нолик, тайӧяс абу гырысь помидор, но зэв ӧдйӧ локтӧны, зэв бур урожай сетӧны даже ывла вылас быдтігӧн. Белый наливыд да Сибирский скороспелый, сійӧ нэмӧвӧйся действительно сортъяс. Но ме тӧда сэтшӧм дачникъяс, кодъяс ёна радейтӧны, Грибовский грунтовый, ёна радейтӧны сортъяссӧ. Мед быдтӧны, а вообщесӧ сортъясыс нин ӧні мунӧны. Локтӧны выль сортъяс, ӧні жӧ кадыс мӧд сикас. Уна выль сорт лӧсьӧдӧны и вузалӧны быдлаӧ бур сортъястӧ. Вот сійӧ сибирскӧй сортъясыс зэв, ой, ёна гырысь да ёна мичаӧсь. Розовое чудо вот сійӧ. Семёныч зэв бур, зэв ыджыд урожайӧ мыйкалысь это. Ярославна. Кӧсйӧны кӧ быдтыны дырджык воысь сортъяса капуста, шуам, Слава, Колобок, голландскӧй, найӧс колӧ пуктыны апрельын нин. Керкаын тайӧ градвыв пуктасыс оз бура быдмы. Шондӧдӧм бӧрын, май тӧлысьын, капуста кӧйдыс позьӧ веськыда парникӧ сюйны. Сылы ёна жар оз ков. Май заводитчигӧн жӧ локтӧ ӧгуреч да кабачки рассада пуктан кадыс. Огурцыыдлы рассада вылад быдтыны колӧ тӧлысь, вот 30-35 лун. Помидорыдлы, шуам, 50 лунӧдз колӧ. Кабачкитӧ колӧ быдтыны рассадаӧн, конечно. А вот кабачкитӧ кыдзи, огурцытӧ ӧтлаын, да? Ну, водзджык сетӧ урожайсӧ. Мыйла рассадасӧ быдтам? Водзджык сетӧ урожайсӧ. Миянлы колӧ, мед июль тӧлысьын уже сёйим чистӧй, свежӧй ассьыным лӧсь. Быд во думыштӧны выль сортъяс, кутшӧмӧс пуктыны, быдӧн ачыс бӧрйӧ. Эн полӧй, туялӧй кӧйдысъяссӧ асьныд. Пуктӧй сэтшӧм сортъяс, кодъяс дорӧ велалінныд нин, да видлӧй выльяссӧ. Эн вунӧдӧй видзны кӧйдысъяссӧ да быдмӧгсӧ висьӧмъясысь, да видлӧй вӧдитчыны му вердасъясӧн. Но ёна таӧн эн ылалӧй, он кӧ кӧсйӧй урожай пыдди сӧмын коръясӧн любитчыны. И нӧшта, шойччӧдӧй мусӧ. Шуам, вежлалӧй местанас огурчи да помидор. Но кӧні колян вӧліс огурцы, куйӧдны, сэтчӧ пуктыны таво, шуам, помидор. А кӧні вӧліс помидор, куйӧдавны да сэтчӧ пуктыны, вот сэтчӧ мыйкавны. Парникъяссӧ вежлавны. Да, парникъяссӧ вежлавны. Куйӧдсӧ помидор улӧ сюйны оз позь. А выныс минеральное удобрение, а сэсся ведь выныс коли огурцы бӧрас, коді миян куйӧдіс. Куйӧдіс первой вонас ставсӧ оз сет вынсӧ ассьыс. Ӧні ме тӧда, кыдзи пуктыны градвыв пуктасъяс. Тайӧ абу компьютер кнопкаяс вылӧ личкавны. Видлам, мый менам быдмас.